Indinde haanena'o. Tophiye Ortodokse Tawahade gibene dabbechina'ona Hosaane baaro qeeci hinnoona baareete. Xuggee mikkeree kexina'o taato kotiit sheeree xepphoona iinjo geddemooch dega daabbee shuuno giibeeto tunoone Geeshi dubbiye mikkeree kexo arichiite. Boono shuunee daachitinooch qoodiyech kutina'o degoo gabino tunoone dicho googoona immee shigoona Boongi katamooch enterpiraayizoona kochit maachi tiije diddaaro arichiite. Dubbiyooch kaappitaale baajetoona shuuniyo koteet projektena'o shittetinoona boono toocemooch bi qoode wullitinon kechi bi beemon Geeshi dubbi faayinaansoona ikonomi umiye koore kexo arichiite. Boongi katamoocha koteet shambatee gabiyo baaree qicoon boono iqqemoona boono kememooch bi hakkiyon qoyte immechi katamee beechina'o getteete immina'o hanachich nooch echet haanena'oche indindena'o. Diggoo huwama, diggoona beetote ooget Kafi Televizhiine dabbechina'ote. Dabbeeto mooch beeto Kafi Televizhiine kuxochine saato beda. Haanon chagdeton haanon yaabona Belacho Beelle yagoon Geddem taane. Gallaam yagoot nawa. And shekkoona no beegem haanon no beshemona. Tophiye Ortodokse Tawahade gibene dabbechina'ona Hosaane baaro qeeci hinnoona baareete. Tophiye Ortodokse Tawahade gibene dabbechina'ochi oogee comee ciiree oogee shambatoo tunemona Hosaane baaro baarebeet heyone. Baaro Iyesus Kiristos hoxeet kuree gaggaree tommooch qello yittiyoona bi bekkiit deco tunoono gibene nihena'o dojjiheete. Hosaane baaro Iyesus Kiristos kuree gaggaren yeebbe Iyerusaalem hammi bi beeta naalefena'o Hosaana shimajjena getona Iyesus Kiristosin boono ibiit decon shalligoyich baarebeet baaro tuno get. Shimitte shabaaton haddit oogee como Hosaane baaroy gub Iyesus Kiristosichi xuxo shalligiyeem shabaato tuno get. Shaahiyanoona Hosaane baaro Tophiye Katolike baare kechi gibene dabbechina'ona baare heechite. Baaro Addis Ababa yaafeet Lidata Maariyam Katedraal Tophiye Katolike baare kechi Liqe Phaphaseno Bitsu Kardinaal Birhane Iyesus Suraafel daanetoocha barbaree shafiroona baareete. Hosaane baaro Iyesus Kiristos kuren yeebbe Iyerusaalem bi giyooba eno xuqqit asheena'o, maacheena'o, anaamina'o, gurmaasheena'o, naalefena'o Hosaane baaro Dewit bushoyich Hosaana shimajjena getona boono ibiyon shalligoyich giibeet baarone. Haano Tophiye Broadcasting Corporateche daanetone. Baraqqi haano no beshemona, xuggee mikkeree kexina'o taato kotiit sheeree xepphoona iinjo geddemooch Geeshi dubbiye mikkeree kexo arichiite. Dubbiyooch woraafee taatoona guudee qeejjoona koteet umiye shuunena'o toocee gaacon boono immemooch mikkeree kechi inde yaanenoone no Doono Asrat Alamay ceego beshiitone. Dakko beete. Mikkeree kexoch echet degoon xepphoo tuniyoona shuunee gawaatechina'och shuunooch daabboona dego giibeeto tunon tiijiit Geeshi dubbi inde yaanenoone no Doono Asrat Alamay, dubbiyooch mikkeree kechi fooremon gedoona ariye shaddiye shuunee gawaato besheet goorooch shuuneet shuunooche ikko tunon tiijiitone. Besheet gooren awraggooch wodda shuunena'o shuunetina'one. Ebi shuuneet shuunena'oche ciinnimona koore kexina'on dabbi qoppo beete. Aro beshaqqinoona xuggooch kindiqqi xuggooch shuunee shuunena'ono daabboona ite gedo, qoppo, dege imo geddaton. Aro beshateno koore kexono bi qelloona kilaasteroona xuggee mikkeree kechi aneenoonena'on ihaatiyo kicee googee woy fooremee gedo ebo hulla gawaateti shuunena'one. Dubbi daqqoona neexa komitena'o sekterena'ochi shuunee gawaaton gorgoroona qoppe bedaawochon immibeetina'o boono tunon tiijjoona kuphoona qoppeetina'o beetomono ibqaana niroona qoppeetina'o beemono tiijiitone. Nallee kexo bi hammi beet hamo gawaate no gaawochiqqi hammi beeto tono ciinnatone. Dabbiqqi no ibarciinni koore kexo gumbachi koore kexoon, ebomoon gaawochi hammi beete qa no qoppati koore kexina'oche ikkone. Baro iiwee koore kexoona andi beeti hinnoona iiwoona dubbiyon aaf kechit dubbiyo tuniyoochi bi hamme beeti hamon ciinnimona neexee komton ciinnitoocha gaawa daacho beete, beetoni no ciinnatoni. Aaf kechiti koore kexina'o qa no ciinnatina'one illa beeresh echatina'on ta amara bona boono shaahi shaahomon boono hammi beeti hinnoone beeto. Xuggoocho kindimmona xuggo gaawa daqqoona miye xuggena'o beete, kuxiyaane iinjee gedoona aaf kechiti xuggena'o beetina'on. Besh beshe dego qaawmina'ona maccecho tunebeet mooshena'o beeto tunon tiijiit inde yaanenoone no, ebiyo tooci ta gaaco imo hakkemooch moosho beqqem kutina'ochi dego qaawmo tunono tiijiitone. Dego qaabeet moyna'oche ikkino taato yaabi beeti wodde wodda projektena'o beetete. Maccecho tuna beetina'o beetone. Kottaqqi ciiriyaanna'o shaahiyooch, batti Gaanneeti xuggooch iiwe aado beete, ebi iiwe aadooch ikka woraafoona yechati gofo beete, dawee kuxone, ebi dawee kuxo woraafee taatoonane bi kottato, ebi ciire qayo ikka gallaame qeejjo tuno, ki irto tunatoona ne, neexee komto noo bi deebito. Guttino guudee taatoona yechati ikka projektena'o beetete. Kaati yamaanchete ki maccooti ijjibeetina'o getone. Shaahiyooch neechiti aacon ciinnimona buqu yeetomone hammi beeto tono nemon, maccooti ijjite, neexee komto qoppaare bitin noo beete. Ebomono hinichi Dakke Amaro aaxxi gommo beete, ebi gommoona guudee taatonan bi yechato, ebi gommo gooro quyaqqi bi hammi qayona, and no illa no kitaamitochi wodda gooro caabo yagaanone, amihone yagi beeto, and amiho diimmona ebi gommo qeyi gaata nooch irtoone beeton maccooti ijji beet moo beete. Ebo shoomi shuunee na'o gaawoche dabbo giyee kottatina'one. Shuunee toommooch boono beeto gin, qaawet kaattoona boono gooroona, boono ciire mooch dabbo gimmo gaata beet shalligoon desheena, maccena'o tijji beeto. Ciroocha xuggee mikre kexina'o taatoo sheeree toommooch bi kotit xeppoona inje gedo qaammit noon tijjoona daqqi daqqoona xuggooch kindi beet dubbee yaabachina'o ariyee degoo imo qaawihe itoona. Bariqqi hannoo beshemmona boono shuunee daachitina'och qoodiyech guddina'ochi degoo gabino tunooni diccoo gogoona immi shigoona Boongi katamoocha enterpiraayizoona koceet maachi shiijee Diddaro archite. Diddaro dabbim goorooch bi naayina'o gaachitina'ochi daakkoona baree shuunal gurmaashina'ocho shuunee malloo halloochi gaboon yeshoona shuunee bi beemo getteta. Naasir Tamaam qannayit hanon Saamu'el Qocciti dabbimmomon giddiyemmon. Diddaree kiccechino doono Ayyele Wolde Giyorgis biriyoocha and boono beddit shuunee daqqoono malletetone. Muuzee abeboche ke and muuzee cinno das bee qodooche and ini Arba Minci gete muuzoon de agishecho mukkaroo bechitoono ne. Maati kash bi kache, kam hin sooch kacha bi dewane qodooch bi kache mooch and bi arechi abeboche daamaana maachi saaxinee kellooch gedda. Bin ababla beeton. Aroone yeshi hamire abebon kashite ikke ikke saaxinoon aro bi ejjemooch, wotta baarooche baaro bi ejjemooch. Baree buutee moon wotta baree saaxinoon. Hin akkabaabeeti ayeree huneetoona beet abebenoon. Biro boono de qasamire boono ejjemoche ebin qiica beeton. Ikke naachi beegamon. Ebomono ebi kaattoona mooshoo beqqim kuxina'o degoo meeto tunoono archiitone. Mangistee gommoochena, ebiree baatoochena gaawochi ini gaachee beetete, and nooch booto, kemmi bootee bachen aalleto, illa shuunee booto daneto, arooche masfaafiya nooch gaata, mangisto taach immemmone beeti gaboo noo beete, shuuno no gaawocha, kubba noo shuuna beeto. Waam gooreena'o daggooch baree gurmaashena'och shuunee malle hallooch yamo echi shuunee beetina'o tunoono gettitone. Waamooch gamnoona indo ballo ye ballache dam beege indon zagajayooch. And hado no raamet balshina, uchume biro giishechone, halla no raamet dirijitoono, boonisho karakariya no beeto, gamnoona shuuno, baree shuuno shuuniyaach baqqa biina tokke, hin maaxo no tokke beemon qaabiyo. Hayiloon ta shuuna beeti shuunee fildo aroo tuna qodooch. No maraxa no geet fildo aroo tuno, eechonane. No uchoona eechone, ke maajoona eechi ani no are moon no geeto. Ebich no baree baree shuuno qaawachon, are shuuno shuunee ina. Eeyo kemme qato, eeyo kema qato, maaxo shumaaxo shuune ta beemon qaabeet. Mangisto bano kubbiga. Ciiroocheno kaatamee gurmaashina'och wochoon beshiitone. Ta aaf baree shuuno ta shuuna beetona aggaaxamo min shuuno ta tuniyano qaya. Shuunoche kecha bergite hayiloona gudaatoo daggoochi ta geeto qalle bo bedda muccoochi beemo ta magge ha bedda hana beddetane. Saamuno kemme qordoma ichi darajon kan mawit saatochoche mangisto maa gidde, mangisto magge gaachee beet mon no shu tushi nan bi godday beeto, mangisto maa giddan ta, daraja mangisto maa gidda, ebi aaf baree maabiro beeto ne. Daraja giddanoch mangisto necha shuuno shuuna kanoch, ta chole uxaro ta bishon ta besabon kallo ta no hakka ata beeto. Ande wodde kanon sibsabe bootooch no, ame bootooch, silxaanee bootooch no gurmaashon qollan ta beeto. Anno shuuna bee shuuno gaabe shuuno ne. Waa baree moon kar baree mangistee gommooch amaano. No maggillo no waa asho non kan waa addabaabay no waa no magge salaxano hakkeete. Qallaalee shuuno ne. No magge kesha waa tokke araa do no tokki boono shuunee salaxanimmo gaata dam boono shuunee no qemon hakkeete. Gin and ta adaraa beeto amone. Gonde suusoona gonde gommoona gafo boono echoyeena. No maa giddere aafchi shuunee boona beeto, no tokke eche boono shimmo gaata boono shino no dichiye, no boono dichiyeete. Dingat shuuno, maaxo kufo shattiyeete. Barbaree shuuno ta shuuna eretto ta rewakka qoco ta hamaa gaata shattiyeete. Ebin shato qaawiyaache, ke kelim do no beeti qodooch noona tokki boono waa'i booyemmo gaata tookka diccoon wotta bin salaxaniyooch tamaarikkooch hayilo noonooch fillaagoto beete, noona tokki boono shuunemmo gaata. Dubbiyooch kaapitaalee baajetoona shuuniyo kottet pirojektena'on shittet hinnoona boono tooceemmoch bi qoode wultinoon kechi bi beemoon Geeshi dubbiyee faayinaansoona ikonomiyoo miyee kooree kexo archite. Kooree kexo hini baajetee natooch bi kottit pirojekto beshet natichoona goommona beshito tunoon kooree kechi wulleno doono Meseret Macaale biriitone. Daakkeshe qubete. Dubbi daqqoona beshet natichoona goommona hagooree tooce beet baajetee natooch gaamini kaapitaalee pirojektee shuuniyoon malletet Geeshi dubbi faayinaansoona ikonomii miyee kooree kechi wulleno doono Meseret Macaale maccooch gaaco imo hakkim shuuneena'on shuunee gaaco indanooch ebooshichoo tunem baajetoon yeshoona gabaate bi hakkoono biriitone. Ikkinoona goyoona baalagaaree kooree kexoona gaara gijjee shiijee kexon shuuna noone getone, shuuna qaana hadur maraqetone, gudooche gudee yaabachina wonde boona aroon diirito noone. Yaw kexo shuuno kettune ambetana, andobut nagata, maachi yare gijje kemona, Bongi University chenane, gutta gijjenoon kemannoone. Attaqalai 1 miliyono damba 1.1 miliyono beddemi woxxon kichi qaanane, ebare shuunoon shuunaton. Koore kechuulleno daakkona, dubbi daqqona shiiche kote doye kexon, gofiye shuuno kuphita shuune beeto tunono britone. Shiijjaro gaacci beeto, nat qoodochoche bi koonjoone mona, haashi katamoche getone, ebare kexo shuune qiina, qachi parsantoochi beddahe beddete, yerche daaggo tuna gaata, and waa beet agane daggo ciire mone beeti gibano noo beeto. Ebommono dubbe qeejje koore kexoch, maashere maacooch shuunoch kottet moyo beeto tunono tijjitone. Kona katame umiye koore kechi gibbo getone, uxaro haallo naana, uxare shuuno shuune beete, qashe kexo shuune beete, andoona are koore kexoch awudda koore kexi naona beetino, awuchi koore kechi lissine shuunoon shuune qi ciiro beddeti huneetona beeto. Daakkona andoona ini gibboch, astedadare gibboch, paarkingo waa beet kaamelenao, taate kaamelenao maaxoch aabo qemo qaatache, ebetoche te qaana, gibboch paarkingoon shuuna qaano getina, qanni qirgi kibo giite. Daakkona andoona gibboch stooro woyena yaaphe qeejjoch gaacci beeti awudda kuti kexo shuune qi ciirate andaroon gaacoon immi beete. Baraqacha gommi shuunocho baajete shona shuune beeto tunono britone. Gommone, gommo yaw macce giidoona, woraafe giidoona shuune beeto nat qoodochoche, ebare gomme shuunoch 1.7 miliyoone woxxoonane no kichi qaana. Geti andi shuuno shuune beeti kaatto beeti shuuno andoomu ciiro beeti geton. Ebi ciiro tommo beeti huneetone beeto. Doono Meseret daakkona, kaapitaale pirojekteno kottamuna, shittata boono tooci emmuna taatoon are qanna dano hakkim, daakke woxxo cheechiyoch koonjo geda shuune beeto tunono britone. Enggidi kaapitaale shuunoon shuuna qittoch moch no geti kalaamo beete geton. Ebiyo amoon geti gaata, kontrakterenao wodda booni shuunoon bi ciiyache moch, shuunoon qato beddi ceecho bechi chaafi cheetene, baqqa goore gatiyo aaxxitone daakkitone boono beeti mo beete. Ebichi gimbitu naacha mamu qaaye, boono giit moyo mona, boono shigiit gijjoona, boono giit goorona, boono tooce moch, koorchoon ciinnin kuxooch imona, dabbo gedda qaana, kaata qi boono ciicha moch, boono shi kaata ciicho qaye gaata, illa boono shina echato bitunoon, woyim koore kexon taatoon echaachen bitunoonoche, aqaabon tookken moyo no giyat geton. Eboshichotunen baajetone shona, dabbiye tommoch beemono koore kechuulleno doono Meseret Macal britone. Bare qihuwanno bashamuna Bongi katamocha kottet shambete gabiyo baare qiicoon boono iqqommuna boono kememmoch bi hakkiyoon qoyito immit Bongi katame beechino gettete. Gaachachino daakkona bi shambete gabiyo katamoch beetu be qaxanochonna bi shaggemmoch echeteta. Bongi katame qeejje giixona gabiye ume koore kexo bi qodona shambete gabiyoon gamichoch maccon gaachecho tuniyocho shuunemmo bi tunon arichite. Taamirat Hayil daakkeshe qonechite. Shawe daqqona bekkebi waat beemi aaxxo maccenaoch beemi toommoch kephoon shakkibe biyago arche. Ebirtenaun biishoch taato barbare kaattenaun kotiyona koonjo immi shuune toommoch dane. Eboshicheno ikko shambete gabiyenaun kuphiyona macco tatet gatiyona keme bi gaachemmoch tuniyo tunemmona. No gudoch beet barbare dubbiyenaona katame qeejjenaocho kuphita dabbibeete. Boongi katamoch kottet shambete gabiyoch danoona noo yibbaatit ikkikke macce kuxinao, no aaf oogeyem madekaame baarona gabiye hinno amoon bi shaahibeeto gaata dabbimmon biriitete. Ta shigo Zarge Birhaan taane. Baaro illa, baarona gabiyona nochi mangisto shammaachona gaawe moyone no deebito. Andi gabiyoch shungurto 1 kilo 65 birone. Ebi takemeto 50 birone. 15 biro liyunneto beete. Ebi takemet zayito 1200 birone. Gabiyoch 1400 biro beddane bi keche beeto. Enna ooge liyunnetone beeto bi maac. Ta shigo Bereketa Begazgete. Baare ballafoon ciinnimona, gaminona, wodde maccenao gabe gabe imbone beeto. Iberoo getochena and beemi aaxxitinon timo tuniyona and taato bi hallit qiddamona, ogishan beete gabiyon ciinnimona, wodde mirtenao gidde beetete. Zayito gabiyooch keche, suuqooch keche beeto. And wotta hini keche beeto, oogetoomona barbaarettino beeto, gatiyo beete. Ebich no asheena'o beteley ziqqitenya nuuro beeti asheena'o, hin gabiyo oogetoomon, boono beemon kettiyemmo tunoon shalligichi ebi afo, 17 gabiyo dambo, 18 gabiyo bedda hana beddaana, taato bi kottiti, hini qidaamona hushan beete gabiyo, oogetoomon, wodde ashi beemon, irtoon, ketti beete ibeet gibeno ta beete. Waammocho bi shambate gabiyooch gidde beet qiicena'ochi ogshoon, gamiche shuuno shuunemmo gaata, gaawa immi boono wochono beshiteete. Ageli ne too beete, hini qalloone, baqqa gaawatone. Ini gaawatone. Itoona shunkurtoona ta kemete. Illa gaawatone, baqqa Yeeri diiriba, ebe gallateon, Yeeri imba, yaaw eboom shuuno gubbicho bi qaxxaremmo qaawiyone getone. Mangisto illa, hizbo ebin gabiyon, ebi waati ammaaraacon, gabiya ammaaraacon, woddiyine bi qaawu beeto. Ebich aqriboton, maccooch beddemmo bedda, bi deemmo gaata, waa beeti no aafooch beeto baaroone, gaawe mooyone yaa ta ibbaata beeto. Boongi katame Qeejje giixoona gabiye umiye koore kechi wulleno doono Wodaajew Dessaaleny bo qoodoona ebi shambate gabiyo kottoona gallame daachina'o bekke boomon biriichi. Giisheche gamiyon danee beet maccee kuxina'o baarooch tunem qiicena'on tate gatiyoona boono kememmoch kuphitta shuunee beete itone. Bate gabiyo leyni Boongi katamo bi kottito hanaach shirtinne shabaattoone woy ikke agana hiye qamone. Ille bini indittinoona, timotuniya no shuuna beeto, waage weyna kememmi, kemechoona kemechoonon, tate waagoona, ikke maayikelo danna ebi daammemmoch tuniye shuunoone no shuuna beeto. Ebe maachoota qaaweet qiicoon, industiri gattono, goye gattono, maccooch tatoona giddiyooch indittinoona koonjo ma no shuuna beet shuunoone beeto. Illande ini no ciinnemmona, macco ciinniyoo, oogetoomon ille bitto ciinni beetomonone, wodde maccoone ini beeto, ooge gabiyo qajji himmaayikelooch ubba waate geto akkehe, ebin timotuniyoona wotta, ebi macce niyoon tate gaachittinoon ceechemmi mooyon tachaane no beeto shaayooche hanaach baach, gutte ayzuuzi shunkurtone ini kindito, desh shatta ikke ayzuuzine kindito, eboommono, 1200 haylandoona jarkaane, 5 liitire jarkaane, zaytoone baaroon timotunina no kindito, eboommono sukkaaron no ciinnimmona 10 kuntaalo dambaniye, oogittinoona no maccon niyeereesh bi qaatit kaattoona, hinich bi kememmona bi daammire baaro bi gaachemmi shiiche qannon gedda'a andi ebitto ciinni beet kaattoona, oogetoomon emirikkimmi kaattoona ne beeto. Waammocho ebin shaahi shuune shuuraarena'o kuphitta dabbemmina'o tunono gettitone. Zayiton ciinnimmolla yuuniyeenon degoonane no deewa beeto, andi niich 1200 haylando, 600 haylandoona, 600 jarkaanone no daammeto, desh shatti qaxanooch tuneba, yuniversiti qaxanooch, gamichooch, waam shabaattooch, giishe begeti gaata, 500ch, 400ch, 500 bedda beete haylandoona jarkaanonon, qaxan qaxanoona beshooch, gamiche shalligoon gaminoona giddiyooch, yama kantiiboono, guudoono tookki gogoona, yuuniyeenon tookki gogoona, no shuuna beete moone beeto, ebino ta waammi shabaattooch, qeeci noona, baare baallaafo bo tuneti qoodooch gaminoona, keejje kilaasteron qannaayitoon, keejje kilaasterooche ikko hana shatti kilaastero kottite, yuniversitina kolleeje kilaasterooch wotta beshooch, shiiche qannono gedda beete hinnoone beeto. Macco hin shambate gabiyon, gabiyeereesh bi gaachittinon bi xiishemmo shaayoochena, zayito 5 liitire haylande zayito 1600ne gabiyo bi kecha beeto woy suuqo bi kecha beeto, hini no hammona 1400ne. 200 qinnaasho qallaalo toonoone. Ebin macco tatoona bi gaachemmoch. Gaacho baach tuniyaan beetena gubbich gamini bee bi hammemmoch, kemmachoona kemmachoona daggo beete ikkotte'i yeshe'i hammi hinno kaamittoona beshemmoch, Boongi maccooch wocho beshiyo qaawi oogicha gallato. Xalle dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune umiye koore kexo CRFL pirojekte ibaariye shuune diddaare yaabechina'ona qoodech kuxina'ona tookki 2017 baajete natti yixiyaagena'ochi shuune gaawaton qoppete. CRFL pirojekte degoona shaahe gaannon quyoona beemi shaddooch giit shimitte ibaaret shuune diddaarena'och 11 miliyoone damba tunem gijjo icheto tunon koore kechi wulleno doono Afaworq Addem gettone. Qaabe raadiyoona televizhiine koce Boongi gattooche bi danete qihon Antene Fiqaad dabbe mummon giddeemmone. Barbare beemi shadde pirogiraamena'och ichet gijje dego daachecho tunon biriit doono Afaworq Addem ebin gaamichoocha pirojekte yaabechina'ona qoodech kuxina'ochi heeno oogetone itonam. Dubbiyen daaqqejechino doono Atirse Shataach biriitoomon CRFL pirojekto showe kitaamtena'oche Kafi maccoochi shaahe quye shafiro kitaamte xalle ayyere hinnoona tookka ichet mallo tunon gettonam. Taato ibaariyoona ikkonoomina boono beemon shaahoona deget macce kuxina'och beemon shaddooch Denmarki taatoona tookki ibaariyoona meeti gaannon ukkoona shuune beeto tunon shalligichitonam. Inde qejjechino daakkoona shaahe kitaamtooch beet maccena'o beemi shaddooch ichet gaannon gabet shuunooch gaachoona kuxiyaani shaahe quye shuune toommooch boono heenon kechi beetina'o tunon kuxiyaani dabbon gedoona xiisho qaawihe itonam. Ibaariye shuune diddaare shuune yawoona gaachittinon digenoona gogoona shaddooch shuuno hakkim naayon halloona gurmaashena'on qoodecho tuniyo qaawihe getono malletetonam. Shaaho ashi bushoona kashechi mooyo ubbich biich beet heeno oogeto tunon getoona shaahe toommooch shaggi beet sheeraalli shuuraarina'on neechoona quye heetoona shiijjerooch beshiyo qaawummo tunono tiijjitonam. Dubbiyooch CRFL pirogiraame ibaariyechino tunet doono Andaarge Aaxi 2017 baajete natti yixiyaagenena'ochi yame gaawaate riportoon giddiyoona diddaare naayina'ona gamini ihaatiyo giitam. Giddet riporte guudoona CRFL pirojekte shuune diddaare koore kech yaabechina'ona qoodech kuxina'o immit qoyitoona pirogiraamechi gabon gaawaatooch wochoona naayina'ochi digenon shaddo shaahe gaannon quyoona gaamichoona kuphiyo oodite shafiron kupheto tuniyoona beemi shaddooch waa beet gijje degon Dabbo boono geddemmo tunono gettitetam. Woraafe iwe beero Showeti qe kocet gaashi biye wushe harichiyon immechinaoch guudoche kaachet iwe qoppechinaoch Bonge katamoch harichiyon immita. Woraafe taati dane mooshe oche bi danet qehone Betaleem Immir dabbemmon giddeemne. Harichoch woraafe iwe beere kittibaate ibaarechino tunet doono Yohaannis Azzezi, hariche gabo indittinona nallefenaochi gaashi biye kittibaate modero tunemmona eb mooshona yeshet gawaatenaun ibaariyona yaaboch deggimo tunon biritonem. Gaash biyo indittinona yixi agenoche acha yixi agenoch we uchenati eeni daggoch dane bet nallefenaun miiximmo tunemmona amomi kittibaato daneanenaona boono biye ushe iqqo giishechenao tunetenaonutta 15 nati eenosh beddaha miixo hakkimmo tunon malletechi. Ebbiyona ikke nallefo yechegata biguudoch danem ashiroch beddaha tunem mashinaun miixo hakkimmo ebommono yeshona ikko waane baro waan besho hakkimmo tunon daakki biritonem. Ebgi beet kittibaate moderona qachi miliyoonoye dambo tunet boono eeno yiixi agenoche acha yiixi agenoch beddaha danem nallefenaun woraafe daqqona kittibaaton shakkiyoch yama harichiyo immechinaochi harichiyo cheto tunon biritonem. Harichiyo kittibaatoye beshe gaashi biyon baachushona bare eb mooshona yeshech nallefenaochi irton biisho hakke ani qoodoch yibaaret gaashi biye modero gedo ebommono indenaona nallefenaochi maayisha fire bariyo. Feestulona miixeet indenaon bariyo, noono gaahit nallefenaun bariyo, Vaytamin A hin shakkiyona kittibaato daamanenaona kotichi neechitinaono qoodiyecho tuniyemmo tunono gettitonem. Vaytamin A hin shakkiyona eb gawaatenaun yibaariyona yaaboch qoppechinaochi yibaareyo qaawemmo tunetoyich harichiyon qoodiyechinaun mullu beshiyo qaawihe itonem. Yangi xabish yaa yiixiyo 2007 maarenatoche kotti ash reqeminaoch woraafochichem kittibaaton tatetinnona shakkiyona. Yaachishoyin qeejjem nallefenaochi yiiwon uumiyoch ubbe qoodiyesh kuxinawo deggeemmoch ebommono nallefenaun kitaamtoch danebet iwe aadoch daammi kittibaate ichiyona boono wullittinon boono kechemmoch wocho beshitonem. Hariche xooboch woraafe iwe beere gatte yibaarechenaona qoppechinawo, guudoche waat hariche immechinaochi, harichiyoch kaachet qoppechinaona barbare qoodiyesh kuxinawo danetetam. Diggittino ubbe mooyinaoch xepho bi tunemmona qelli ashoche kotti diggittinoch konjoyimo qaawihe. Showeti qe daqqona diggittinon xiishoch konjoyima shuune beeto bi tuno archehe. Ebin beqqimona no shunaye Mireta Birane qannayt hano beete dabbottobon. Diggittine xiishe koonjo. Diggittine ministere waraabbe haddo 1263/2014 ichet gidona gawaate xephona showe mooshena otoommoch showe tiqqe mashaamon hallo, qellashona guuphi daggoch diggittinona oge qoco gamichoich diggeene yechi kaattena otoommoch shuuno tuno kotete. Ministere koore kexo eb gawaaton daachecho tuniyoch bi geddibet shuurarenaoche ikko diggittine halle shuunone. Diggittino halli emmo no qelloche koti baro waan ebommono nuggushona yer hallenaona beet diggittinon kici ashenao daggoch beyi bede amo midano mashaamona gibenona tunemmona boono diggittino kuppe be hammiye. Diggittine ministero diggittinon quyoch dabbona diciyoch hakkim shuunena otoommoch dabbon gedona beet iritenaona ahenaon alliyoch hakkim poolisina strateejin ebommono sheeron qannayona shuune bedane. Ciire kaattech diggittino. Diggittino xiisheete gito kaaro halliyache gito toonone. Mashaamo allemmona biichi kaatton kotiyona diggittinon xiishiyo qaawihe. Ibaariye iritenao biichiyano kaarenaon baach alliyona diggittinon xiishiyo akkehe. Tunabani diggittino baritinnona maccoch xepho tunatona ubbich qaawi beto ebommono ubbi mochi xepho tunatoch qellashoche koti ubbiyona diggittine doono tunona bi kitaamitoch neexo qaawihe. Diggittino beyemoch tollo tunabet shalligenaona shaaddenao indittinona kaaron hallibet geetenaon gogona wusho qaawihe. Diggittine shuunenaon dego ebommono diggittinon qaatona ubbi gooro diggeecho tunemmoch konjo geddi shuuno indone. Oget no dabbechinaot Kafi Televizhine kocoche saato bedachano giddatane na o damba qachatosh dabbit non shahit hanon yabona belacho bele tokka yagit echet no qanne no dabbemi naune. Galan.